Moin, moin, leve Plattsnackers. Dor bün ik weer. Ik heff jo weer wat mitbröcht. Ok weer van Rudolf Tarnow un dat heet „De Begnadigung“. Oll Friedrich Franz keem mal vör Johren, as he bi Herrn Baron von Bull op Damm- un Rootwild jagen wull, tofällig ok dörch Wendisch Woren. Ik weet nich, woans dat keem, worüm he Opentholt hier nehm. Ik glööv binah, dat mit de Peer dor irgendwat nich richtig weer. Dat een, dat wöör villicht beslagen. Na, kort un goot, he stiggt von Wagen un wöör de Dörpstraat rünnergahn. Dat duert nich lang, denn blifft he stahn, em weer, as höört he dor wat schrien, as wöör dor ener Prügel kriegen. He güng nu noch en beten neger un süh, wat weer 't? Dat Schoolhuus seeg he. De Schoolstuuv mit de blinnen Ruten, dor geev dat mächtig Schacht. Un buten op den Huusdöörsüll seeg he so'n lütten, halfwussen, barften Bengel sitten. „Du, kumm mal her“, seggt Friedrich Franz. „Wo heetst du, Jung?“ „Ik heet Korl Schanz.“ „Na, segg mal, Korl, du löppst woll schulen, du büst woll ener von de Fulen. Wat hest du hier noch rümmerstahn? Is denn nich längst de School angahn? Nu gah man beten löpig rinner.“ Korl steiht dor as so'n armen Sünner. „Herr Lehrer will von mich nix wissen. Er hat mich eben rausgeschmissen.“ „De smeet di rut? Denn kann ik mi denken, denn würdest du woll den Lehrer kränken un hest dien Lex nich richtig lehrt.“ „Ich habe mich schlecht aufgeführt.“ „So? Ja, mien Jung, dat sünd so Saken, de dörfst ok in de School nich maken. Denn kiek mal, wenn nu all de Kinner, na, ween man nich un gah nu rinner un segg em man, wenn he di fröggt: Ik, Großherzog, harr di seggt, du süllst man wedder rinnergahn. Du harrst nu buten lang noog stahn. Dat anner över möökst nich wedder, sünst kaam ik sülver di op't Ledder.“ Un dorbi droht he em nochmal un geiht de Dörpstraat wieder dal. Süh so, süh an. Un Korl, de steiht un denkt, wo dit woll kamen deit, un schüert sik all den Büxenboden, denn binnen weer 't nich schöön hüüt Morgen. Oll Küster Klickermann weer binnen graad bi dat sösste Hauptstück hin un medden mank de Geistlichkeit. He weer hüüt Morgen all in Sweet, denn immer wedder müss he tadeln un Prügel wöör dat man so hageln. „Nein“, seggt he füünsch, „im ganzen Lande seid ihr die größte Rasselbande. Euch Zackermenters will ich kriegen, ich hau euch, dass die Lappen fliegen“, un kriggt den Schacht nu wedder her, denn kümmt wer rin in de Döör. Wer is 't? Korl Schanz. Herr Klickermann kickt em von ünnen bet baven an. „Wo kannst du dich hier unterstehn, so mir nichts, dir nichts reinzugehn? Erst hast du dich unnarsch betragen und kommst nu rein, ohn mich zu fragen, und stellst dich hin, so recht pomadig.“ Korl över kickt em leidig an. „Ich kann nichts für, Herr Klickermann. Der Herr Großherzog hat mir begnadigt.“ So, leve Lüüd, bet to'n nächsten Mal. Ik wünsch jo, blievt gesund un munter. Bit denn. Tschüss, tschüss.